Takam Mising réngamém kumríksudung. Sodiya tokké Buroli bopé talla duné takam Mising réngam, Binda Ajon YouTube channel sokké. Ngoluk Mising réngam sok supak 2025 son ngoluk anupé lenné ngoluk Ali Ayé Lígang sok niyom kídém kinnam légapé bojérungko kinmal dung, jé ngoluk Mising réngam kísé kapé kinyén. Émna lukol gímílo Mising réngam so édé kitab dém allentung émna ludag, kintu poisa bima mílo bima. Kintu poisa bigela niyom ném kinnam légapé ngo latumgela réngam sém lubidungku. Émyé mílo sé niyom kísém milainé ilamang ém, toném bulu. Édém bulu ikima, ngolu agoté jénéka kori asilu hari lupéyam na ludak. Émpila Sodiya tokké Buroli bopé talla duné takam Mising réngam, sé ru:seng nam, ngoluké Bané Kébang so ngoluké ru:seng nam sé ager sém okkom na médang, nolu comment box to comment ném bilang. Sé niyom sém kinnam légapé 1 toka ko bigela dé niyom ném kinpanam pidung. Ekarone ngoluk Mising réngam so sémpé médag, ekarone agbarila gílamang. Sé Lígang sok légapé, niyom nok légapé, poisang bima pésin, 1 toka ko sém lama pésin bí luyi ram. Édémpila gímílo kapé ngolu agbarila gíyén? Ekarone talla duné takamé Sodiya tokké Buroli bopé nolu comment box to comment ném bilang. Ngoluké Mising réngam so notun pé niyom kadung. So niyom sém kapé kapé kinman bojérungko dung, kinma mílo nolu ekong ko bigela rélai, régela nolu niyom ném kinnai? Émna lumílo supak ngoluké aiké ngok dolu sé bojé ngoluké supak mírém ko moladung, tasé kabladung, molo to nolu lengkan ka, tasé kapun mangai, supak kapun tubong. Sok bikhoyé kinnam légapé ngoluké Lakhimpur district sok ngoluké MMK secretary dé dak. Bím ngo ajjou ko, video sém nolu skip mapé tatpíla dulang. Ajjou ko sok bikhoyém ngo tatka, odokké Lígang sok bikhoyém sin tatka, sém kapila poisa ladon émna sin tatka. Ajjou ko video sém skip mapé sém nolu kalé. Notun pé sok Lígang sok ngoluké anupé niyom ako lendung. So kitab ako, do kitab dong niyom ajjou ko lubi mílo. Lubi mílo ayé. Lubi mílo ayé na. Sé Ali Ayé Lígang Aikan ém dag. Sém mane Ali Ayé Lígang mythology ém dag ingraji pé. Sé Ali Ayé Lígang Aikan sém sé dolu dolu lo ba ngoluk appíngé, ai, Mising tani ém, sém appíngé sém porigela kinpai. Sém kapil kinpai na mílo, ngolu Mising Ali Ayé Lígang sém, Ali Ayé Lígang dém kapé ré Ali Ayé Lígang dém idan. Odokké ngolukké po:pé lokké mane tulu sristi totto Ali Ayé Lígang dokké ngolukké a:bang dung. A:bang dé ngolum lutak, jé Ali Ayé Lígang dé, ai, dona mane nai, Ali Ayé Lígang dé ngoluk utsob ané. Édé do:yi dém ngoluk kinmala, ngoluk tani é dekko imur yara, sé Ali Ayé Lígang sém ngolu sém imur gímur radung. Sém kangkanpé, a:bang é okkom na lutan, édé a:bang or joriyote, édé a:bang dok do:yingém so allenge kula, Mising Bané Kébang é, TMPK, MMK, TMMK, appíng kébangé jatiyo obiborton ém patigela, 2015 son do Gogamukh Declaration émna, Bané Kébang or uddugot sé Gogamukh Declaration ghukhona potro dok loi pini, sé okol Ali Ayé Lígang odok légang Ali Ayé Lígang Aikan émna sé kitab sém attak. Sé kitab sém porigela dolu dolu lo ngolu kapé Ali Ayé Lígang dém idoji, sok lubé kídokkon, sok suluk kídokkon, édém kangkanpé, dokké taku kubad émna sidé dung, sé taku kubad ém sin ngolu kapé dokom kabidangji, sé alla nuab bitak, atkanam bitak. Sém kangkanpé, réyam popé sém ibo gíbo dopé émna, sém porigel ibo gíbo dopé émna sém ngolu dolu dolu lo sé Aikan sém bidung. Odokké sé Aikan sém ngolukké jatiyo obiborton nokké ngolukké Mising Bané Kéba lokké kíni kéba lokké ruluktak. Sok ararém sé kitab sé no lapun karai? Sé kitab sé ararém ekong kom nattarai? Sé ako sém appíngé bigela sok do:yi dém, Ali Ayé Lígang dok tatporjo dém appíngé kingela, Ali Ayé Lígang dém kangkanpé igabla ilang ka émna nolum takam appíngém silo ngo lupar. Ngolu sémpé médang na, sé kitab sé ngolu Mising réngam sém kinnam légapé émpé binam na idag émna médag, kapila ekong ko ladag émna médang na. MAC to ngoluké sém oramané bar? Ngolu Mising réngam so bottané top ngoluk TMPK hok, MMK é bottané leader kídé, ngoluké té MAC té poisa ngadung, sém ekong ko lama pésin dolu réngam kun sém kinbo lamané bar? Sidé Mising é supak lopé Mising é 12 lakh ko dung. Ai? Sé kitab sém lalendak do, ai? Okai Mising MAC tok poisa ngédék korosi né? 15-20 lakh ko koros, 15-20 lakh ko koros dopé government sé aikan sém publish nadopém na sorkarokké poisa bima. Aru MAC to nom poisangém bitak. Édém no kinpai apuni. Kinpai. MAC to poisangém bitak, no unnoyonor karone poisangém bitak. Oinnaino asoni, nok lamté, padung, school, édém bulu mosung nadopém na poisa bitak. Kintu sé Mising Bané Kébang dokké angu rupé tu poisa ko kama. Mising Bané Kébang dokké tu Assam sorkar, central government é poisa bima, jihetu non political organization. Gotike sok légangé sidém Central Committee é lalen tak, karubar pora sakkai korok tu murkongém langgelam, sém kitab sém lalen tanai, odok légangé sé murkong sém, poisa eko dé bétténé agom mang, gian dé pak bétténé agom, nok jatiyo songskriti, kristi songskriti dé okkaran, ngoluk neri dé okkaran, ngolu okkaran na igabiye nai, édém no poisa eko édém bige:la, no édém sém kinnam dé dangor kotha nohoi. Eitu MAC dé nom kitab lalen dopé, nom oko ino dopé na extra édém pé poisa ém bima, murkongém bima. Dok légangé sém Central Committee é sakkai kodok gak dok murkongém langge:la igap tak, lalen tak, sé murkong sém ngolu lékoda akou Central Committee é, sé murkong sém ngolu bilat gekula akou lékoda ngolukké aru lalen pénamé. Supak ngolukké sé Dobur puja dokké dung. Aru Dodgang supak ngolukké supak, Dodgang píto kuma. Donam pípak, Po:rag donam pípak dung. Gotike odok bulu kasi niyom émílo deko ngolukké ipénam gerpénam ger. Acha, acha. Aru ngoluk Mising réngam sok supak tu ngoluk anu pé niyom ko kadu ngoluk, 2025 son sok Ali Ayé Lígang notun pé niyom koi ngosan adiné 5 din ko dopai, no odo si réngam ajjo lubito. Ngosan adin 5 din ko dopai mane 5 din ko yollen pai. Yollen pai. Mane ngolukké popélo Ali Ayé Lígang dém ida popélo sikarém monuai émda. Sikarém moge:la, adin dém asan ge:la, asan ge:la pé ngolu lígangém idungai, odokké 5 din ko ngolu édé ngosan dém doge:la ongoé daggom, adiné daggom, eg adiné daggom, édém ngosan, asan ge:la, asan nam dém ngosan émdo. Ongo dém ngosan émdo. Odokké adin dém dinsan émdo, asan nam dém. Édé dinsan dokki ngolu édé 5 din do. Hoito dinsan kamam, ngosan kamam, hoito 5 din do ngolu domana. Kintu 5 din ko ngolu yollen dopé dopé amang émna sé aikan sé lubitak. Gotike sé mampé nolu ladupé porimílo ampé kinye. Doi de. Kisuman tani luduna ngolu ajjo dokko yotké ma, ebar ngolu kanu notun niyom sé ngolu bomna ma émna luduna, odok bixoy ajjo ko. Ngoluk omasté nai. Tar karone ngoluk sé uthi oha sé sísang ope krisokké, tar karone sé sísang ope sé daima. Ngolukké sé abang sém popélo bo, abang sé odobo lutak. Lendo ado dokképé lutak. Mane Ali Ayé Lígang dé édém pépé gemna. Kintu ngoluk kisuman taniyé na sém kangkan pé igabla ima, ngoluk abuné kídé na popélo bo sém piné aikan dém kangkan pé adge:la, ba dolung dolung lo sém lugo pénamai. Kintu lugo ma dogém ngolu édé germur dém gerra dungkang. Kintu supak ong kolok késin ngolu édém kangkan pé sé study gekula sém allen takku, sém allen kunam sém, omasa kotu édém tu dolung akolo luirung. Bagam pé édém ngolu kapila édém pé ila dungai, odobo kapila dumang émnam dém luirung. Ei question tu ahibo. Eta dangor kotha nohoi, kintu somaj ako poriborton ba songskar kupé mílo somoy lage. Hoito silo nohobo pare, kintu lahe lahe apong asi songskriti sé ngoluk dírbí dok ilot do ségar muné, sé muné ngolu imura dungai, sé mémpé age ngolu apong mami suyeku, gotike mami suyeku kula apong sé aikan sok lukam démpé apong mani pala gemna magak buné. Ipé lagidak pum nango takam lopé sok luparung. Thik.